Takung mangko manga. Takung mangko manga. Mucu mangko manga. Mangko manga ngong empu tikile serta te bali ite dang. Oh. Mangko manga. Iya. Takung. Ai gia te sering te takung lite ya. Ya, ya. Ata takung lite kali te bilang taung, nde agu ma agu empu dite. Ya, ya. Sedangkan empu si te bali ite. Itu kita itu mangko manga gitu. Mangko manga. Gelar. Gelar. Mangko manga. Begitu. Itu de gitu, me penti ga, kudut manga teng bidang, kudut manga bidang dia, ne me empu tikile gitu, empu umum gitu ga, benta taung sudah beta gi. Kudut tegin ngasang apa? Rezeki bah. Ame bata. Ngance mayal kat ga tokor kita. Gitu. Oh, itu beda. Itu beda. Itu mbata. Mbata. Ame nggak. Ame nggak senangkin mau sai gitu kurung sampai siang ya, tergantung, tergantung ngoeng. Itu mbata. Itu mbata. Tapi sanda? Sanda. Terus masih perut. Oh. Porong sampai siang. Oh, sampai kakor lalung. Kan manga one, one mbaru, one ni katong. Itu tong pung sanda. Poli gitu ga, manga peang natas nung yang bulan. Dulu, dulu. Yo, tapi ini Om Kristo, itu kina olon buah luta tombo ruku agu sake adat Manggarai. Manga istilah sanda agu mbata, seni-seni ka apa maksudnya? Iya. Termasuk ke tombo itu ya, apa ya beda sanda agu mbata. Sanda itu ya dunia panden. Ceing ata ikut, agu ikut apa itu mungkin ngance tombo. Yo, jadi latang te ngasang mbata. Yo. Mbata danong data tua ite, itu ata ita ku maupun laku wintuk agu pande ata tua. Manga, manga ti caman ugiat nggo si se ata kud pande senang-senang, rame-rame. Mbata. Kone mungkin nggo yo, tiap minggu si. Oh gitu. Itu ya acara. Kira acara resmi ko. Ame ngoeng si ga, bele kat ngoeng rame-rame. Tah, mbata ge. Apa ne bahan mbata? Mbata, gong. Begitu ga manga apa bah? Tembong. Lagu na. Lagu, aku bah. Gitu kan. Gitu kan. Pergi dere-dere, ini yang hibur-hibur. Panden one mbaru gendang. Dan te ngance, kebiasaan dami, te ngance one mbaru pinanaeng, one mbaru tembong kali. Ame mbata. Ame mbata. Poli gitu ga, mbata go berlakun kole gia ngance kota lea isi acara ge nggo itu dang ko dang ma gitu ga. Memang tiba meka udah tah datang lonto kaeng apa ya, mbata. Jadi mbata ko sama nunggu luapan kegembiraan bersama. Tapi goet-goet diha, goet-goet datang ta lagu apa dere ya, Renung Tana Lino. Karena kata-kata gitu maka bermasa cinta kata tamu si. Oh, mbata. Mbata. Nah, gitu kole sanda. Sanda dengan si Bian kalau nggak bisa. Apa? Yang mbata hiyo bo ga. Si ini wai keturunan. Aya tara pangabean juga lo. Rasa-rasan laku ome nugu danong. Ai dia one biraku na, tidi ma pernah ita tetendel. Mbata. Oh, ataruna kana. Ataruna kana. Tu lari. Ada jumlah batas juga. Memang, ome ata bae ta, jago 90 ata. Tapi ata paling dia ata tua, ata tua, one tang. Kone bune. Yang penting bae tang balik. Oh. Can potong cako polo gitu ga, apa, marah. Itu yang pernah ini wai ini. Yang pernah itu, teman te damina. Nah. Ai me ita laku neteng tana, aya lintas wilayah kulub kami, laku de, contoh laku Manggarai Timur. Gabung sili. Ai maka aku lupa. Manggarai Timur. Kita balik ibu. Oh. Ame dite sili ga ya. Ame dami sili ga, te manga pernah itan nami ngasang ata inewai. Sibuk musi dapur si. Poli gitu, mbata ko. Sama no gitu, me hiburan ata kud istilah apa, manga tombo-tombo ata kud nganceng ngurung. Ai manga tombo-tombo minak itu, kud uring. Manga renungan mose koe. Ning gitu. Ai ome akhir nggo'o ga, manga jedana. Ngong na, me poli ca mbata, ma dere go mbata cano ga. Ya. Ndang sedi tembong. Poli gitu ga, one na dere landu. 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 La, dere landu so ga hiut. Oh, one mbata ho ya. Te aru ning kanan, te agu dere. Oh, dere. Oh, dere tentang cinta kan? Tentang cinta. Landu itu muncul. Landu ga itu sama nu dere one caci. Dere engko sio pa. Mai poli apa ko dere kole. Bata cako wale, cako wale, bah. Manga cako, manga wale. Tapi gitu kate pake tempo. Oh, landu itu dere masa kate. Dere masa ngongna cako liga manga ta walen. Tararang gokun gai do rame-rame wale. Itu ngasang dere landu. Landu. Jadi yon dere ne caci so'o ngasang ga dere landu. Dere landu, eh. Ai manga ta cako, manga ta walen. Itu ngasang landu. Dere tamu sih, tapi dere landu. Dere mbata, itu beda. Dere mbata, dere landu, gitu. Agu dere sanda. Gitu. Berarti sanda bukan cowok sanda? Sanda ho te ngance pa ome sili dani. Te sangge sanda. Gereng memang penti ko randang. Penti ko randang. Iya. Ome poli taung ngasang yot nggo ga, teng sa ngasang tura penti ya. Umpama ne jam 12. Ai biasa na seles taung ngasang pade adat ne, kemudian penti peso beo. Iya. Resara paling tamu. One jam 12 gitu. Poli tukang bie. Poli tukang bie kan? Onen sanda. Sanda ko aku ne mine ba. Ini itu tong sidu. Sidu jang ngong kiasan-kiasan na apa? Oh, memang kata ndoro ina, ndoro rona. Oh, nitu one sanda itu. One sanda itu sidu. Ngong kiasan-kiasan cinta. Eh, ini gitu. Iya. Ini baru turun nah. Ini baru turun nah. Sangge siang. Ui. Terus dan ome ruku dami sidi te. Bata hio bo, ce pisaka nganceng. Ome nggoga, mbata, karena migat nggoyo. Te lani la acara, te ma acara. Te nama acara resmi te. Acara senang-senang, hiburan. Senang-senang hiburan. Ai itu kalau danong, te manga dangsa. Iya. Dia bang. Wah, dari data tua itu kalau, kan. Eh, mai ta. Bata pande di apa? Rame. Pande, revo, revo BOB. Iya. Jadi ya. Rame kayak. Pande rejo-rejo kayak tanah. Tidak boleh mbata. Ome sanda hio ga latang tunia randang tana. Randang tana. Iko agua penti weki penti peso weki peso beo, resarang ka balintang. Itu beda. Takung mangko manga. Takung mangko manga. Takung mangko manga. Muncul mangko manga. Mangko manga ngong empu tikile, tate balite dan. Oh. Mangko manga. Iya. Takung. Ai kia, te sering takung lite ya. Iya, iya. Ada takung lite kali te bilang taung, nde agu ma agu empu dite. Iya, iya. Sedangkan empu si te bae te. Itu kita itu kayak gitu, mangko manga gitu. Mangko manga. Gelar. Eh, gelar. Mangko manga. Begitu. Itu deh gitu, me penti ga kuruta manga teng mangko bidang te. Kudu manga bidang dia ne me empu tikile gitu, empu umum gitu ga. Benta taung sudah betagi. Kuruta tegin ngasang apa? Rezeki bah. Itu ne penti weki peso. Mangko manga. Istilah mangko manga ngong itu dame silin nah. Ngong ome tang data si latang wura agu cekis itu. Gitu. Wura agu cekis. Sedangkan ai penti go ana. Tero doa takung gitu. Atau istilah penutup gitu lena. Oh, tenga apa gitu, mangko manga gitu. Ulu ding tenga bilang kilo. Ome baru piang ya. Sebelum tening panen penti, ome nunggu sesuan penti, pande dengan baru koe mau. Ilir wakar ngasang. Ilir wakar. Can manuk bakok, au can manuk rae. Lale jang dite ce'en. Iya. Pung fisik kita ya? Pung fisik kita. Pun itu ga piang-piang. Itu pengongrone. Itu kan one umum. One mangko, one pribadi, one mangko ome weki ru dite. Macam nu kami te pande. Ai kayang bertembong kaku. Ome ase-ase daku so. Undang di kami dise kurut pande di baru kilo. Koe da. Kilo koe da. Sebelum corona. Kudut hitu tantang manga apa. Ai ga tombo kudut, ai ga sesuai dami penti. Tombo kudut hitu ngasang lakar ta. Orang ne mai pande di kaki menengah kolang laku dara. Nggitu. Moe hitu ne moe sia. Mangko apa bo ngasang mangko? Mangko manga. Mangko manga. Ise empo te kile. Te kile kita lah. Tapi pas kan ketemu empo te kile, empo te kice. Te kice. Hami ne lau Ciwal muka pura gue. Hitu dise luar biasa. Lalu sanda ga anak lagu. Ai mbata, hitu cama nu pande nu hiburan ga bo ngge. Eme senang-senang lah, sot bakat o. Kalau sanda, te nganceng porot. Eme mbata, nganceng eme lekat ga tokor kita. Nggitu. Oh, hitu bedan. Hitu bedan. Hitu mbata. Mbata. Eme ga kata, eme ngai senangkin mose nggitu kudut sampe siang, ya tergantung. Tergantung ngoeng. Hitu mbata. Hitu mbata. Tapi sanda? Sanda. Tu'ung porot. Oh. Porong sangi sia. Oh, sampe kakor lalong. Kata manga one baru, one ni getong hitu tong pu'ung sanda. Poli hitu ga, manga peang natas nu liang wulang. Dulu, dulu. Eme hitu kok semua apa. Berarti harus mete kata. Mesti ya siap tu'ung weki dite, neka manga nggitu apa. Oh, kita wela-wela sebelum. Ne nggitu. Harus kudut fit weki dite. Oh, nggitu bedan. Ya, sekarang. Kenapa? Eme ro porot lite. One penti hitu, manga tang sude ngasang, apa ngasang? Isit pang ble pang ble. Manga tang. Kakar tana istilah jing-jing, so'o bang. Apa dia lah. Manga tang. Eme nggo'o. Eme nuwa tong nunuk lata tua danong. Eme sanda dite one, apa kole dise? Sanda kole dise. Eme ata situ mata gerak lu. Ita kole dise. Kos gi. Iya. Karena dere-dere ya sanda so dite, tu'ung ya taka memang karang ditit manusia, tapi ya ata ting dise ya gejek-gejek so, kata-kata apa, go'et-go'et dere situ. Go'et apa, syair. Syair lagu, go'et-go'et dan dere so. Sehingga te manga nggo'on ada, eme kudut hanya dalam bentuk irama berbeda kan, tapi eme go'et-go'et apa so sanda mbata syair-syair cinta kata taung, go'et-go'et cinta taung hitu mbata mbata. Nggitu. Iya. Jadi ya eme sanda, buka dia go'et-go'etnya tetap go'et-go'et ne nggo'o. Arah cinta taung si nggitu. Cinta Tuhan, sesama, alam. Alam nggitu. Nah, itu sebab apa hubung, apa ngasang dia punya jalur cinta. Pokok danong main kat danong, hanya istilah nggo'o kali nggo'o, baik gereja, negara. Hanya kudut nggo'o ga pilah kudut nggo'o ga, co'o ngasang compang, ngasang tana lino ho'o, tara manga dite one lino, naneng le Mo. Setelah sampe dia compang sudah meletup. Ai danong lite, tara compang hitu tempat tombon lite kamping Morin. Oh, hitu. Hitu remong kat tombo tura. Eme tombo kudut keng, hitu ngasang putus di golo compang ho'o. Iya. Pusat. Sehingga memang danong hitu nggo'o io wa. Eme kudut penti danong ga, manga kasiwiang ngasang. Kasiwiang. Kasi. Kasiwiang, iya. Kasiwiang. Ngong na manga dewe emba, ole ai kudut penti dite ta. Cala manga neteng-neteng weki manga gagabe. Kasiwiang. Kasiwiang, io. Kasi. Kasiwiang da kasiwiang. Kasiwiang. Ngong emba tombo neteng weki. Aya tombos, a manga kala rasi, ata manga te manga istilahnya ngoeng nggitu nggo apa. Ngoeng loke, ngoeng tau kata, kudut manga pande-pande da'at ata toe naun, ata lage loce toko, apa segala macam, tombos tu. Nanti kudut nggo'o a tombos hitu ga, tura kata ne compang hitu si. Kasiwiang. Poli hitu ga memang nasang kala berarti manga tombo. Sungka. Oh, poli hitu ga, hitu danong na, bo ho'o ga toe ma, danong ga, pane manuk onde-onde. Kudut baro kamping ole, latang sangged taung sot poli barot, sangged taung anak daku, sikon musi paran olo. Ase kae pa'ang olo ngaung musi. Ai hitu peang sepa tumbu dise. Ole, oh, lah nia. Kudut baro molor, kudut wesang kudut gerak lise. Hitu acara kudut tegi ampong. Sangged taung gauk-gauk situ lani la lelak de Mengdong lino. Nggitu pe lite. Luar biasa. Terima kasih banyak bo lite Ema Kristi. Jadi ya, do keta bo lite ya tombo, agu apa ngasang, tura, agu reding bo le bae, opportunity. Selamat.